Ӏаишатера дийцина-кх, АллахӀ реза хила цунна, Ахьмада далийначу цӀеначу хьадисехь: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمها هذا الدعاء». Боккъалла Делан элчано, Делера салам-маршалла хила цунна, Ӏамийнера цо Ӏаишатана хӀара доӀа, хӀара доӀа деш хилалахь аьлла. Ӏарбийн маттахь дийр ду хӀара хуучо, ца хуучо нохчийн маттахь да а мегар ду хӀара. Массо а хӀума чулоцуш дика доӀа ду-кх хӀара. ХӀун доӀа ду иза? «اللهم إني أسألك من الخير كله، عاجله وآجله». ХӀай везан Дела, ас доьху хьоьга массо а дика, дуьненахь, эхартахь а долуш долу. «ما علمت منه وما لم أعلم», сайна цунах хууш дерг а, ца хууш дерг а. «وأعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم». ХӀай везан Дела, со ларло-кх массо а вочу хӀуманах, дуьненахь, эхартахь а долуш долу, сайна хууш, ца хууш долу. «اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم». ХӀай везан Дела, ас доьху хьоьга, Мухьаммадо, хьан лай вош волу, хьан пайхамар вош волу Мухьаммадо, Делера салам-маршалла хила цунна, дехна долуш долу дика а доьху ас хьоьга. «وأعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ونبيك». Со ларло-кх хьоьца, хьан лай вош волу, хьан пайхамар вош волу Мухьаммад ларвелла долчу хӀуманца. «اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل». ХӀай везан Дела, ас йоьху хьоьга ялсамане, оцу ялсамане герга веш долу хӀума, дашца хир иза я меженца деш хир иза. «وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل». Со ларло-кх хьоьца жоьжахатенах, оцу жоьжахатен герга веш долу хӀуманах, дашца деш хир иза я кхечу Ӏамалца деш хир иза. «وأسألك أن تجعل كل قضاء تقضيه لي خيرا». ХӀай везан Дела, ас доьху хьоьга, ахь суна еш йолу кхел дикачу хӀуманна тӀехь яра. Иштта доӀа Ӏамийна хилла-кх вай элчано, Делера салам-маршалла хила цунна, бусулба нехан нана йош йолу Ӏаишатана, АллахӀ реза хила цунна.